Ko e fakaholoaga poitufi ne kua taute ke lata mo lautolu kua 30 e tau tau ki luga, kua fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole. Ko e feua nei ne kua fakaholo mai ha kua nākai hagahaga mitaki e tau fuafuaga matagi ke he faahi tapu fakamua atu. Pete ni kua nākai tokologa a lautolu ne kua hoko atu ai ke he feua nei ne fakatokatoka ai he matakau poitufi he motu, fakalataha mo e matakau Matua Manaia. Loga foki ni e tau fakaholoaga kehekehe ne kua fakahoko ke he ukiuki faahi tapu. Ka kua ha ha i ai e tau hukui ke lata mo e 10 e maaga. Ko lautolu ne kua kautū ai ke he tau fufuta tau kehekehe, tau feua poitufi ha lautolu 30 ke 39, kautū ai a Melanie Magatogia, mo e fuata ko Justin Mokoia. Ke lata mo e fufuta tau 40 ke 49, kautū ai a Tanya Tagelagi mai he tau fifine, mo Arthur Pigia ke he tau taane. Ko e fufuta 50 ke he 59, kautū ai a Luisa Hopotoa, ke lata mae tau fifine, mo e kautū ai a Bill Motufoou he tau taane. Ko lautolu ne 60 ke he 69 tau, ko e tau champion he tau fifine, ko Hita Paotoga, mo e tau taane ko Hamu Kaulima. Ke lata mo e 70 tau ki luga, ne kautū ai a Hine Welsh mo Lafetu Sipeli. Ko e fakaotiaga ke he tau ola katoa he aho, kautū ai e maaga ko Alofi, 371 e ola, tū ua ai a Lakepa, 234, mo e tū tolu ai e maaga ko Toi, 191. Amanaki ke fakatumau e tau faofao tino, to liliu kamata hake e tau feua ke he tau ka hau.